Hello, Zomite, i dam hia? Tuni video khat bawl ni, nan tua pen i thulu dan mah, Kawlgam le namgimtui, ahih kei leh namgimtui hanga Kawlgam cih pen ken bulphuh nuam zaw ing in maw, tu teng bel vai tuamtuam hang lai hoih lohna khawng hanga video bawl man lo hing. Tua ciang tuni zong hih dana video pen a ling zelna an huan kawm in ah, tua hanga ken noptaka video stand koih lo a, hih dan ang kizai hi nge bong thei siam vo. Hih na thanong piak uh bel ka lungdam den mai. Tua pen Topan nual kim a thakin thupha pia hen. Kawlgam le datsi, ahih kei leh oil, namgimtui a gen nuam hing in ah, ahih hang tua mah hih i Middle East a thuthangte tawmcik gen pak ni. Tua latest news maw, in Donald Trump in ah ni nga sung kikapna khawl ding hi, ci pulakna nei in ah, tua pen bang a hamphatna om pah hiam cih leh datsi man pen kiam pah in ah, kiam cih ciang bel a tampi tak kiam hi lo. Nidang a tua mah Donald Trump in a gen mah hi leh bel i bangci dia barrel khat cianga gentehna, ahih kei leh galan khat ci mai o, ei pau in tel vat dina, galan khat cianga dollar 107 bang hi leh tun dollar 100 pan 70 kikal cih banga kiam suk ci ni. A zenzen a Donald Trump in a bang tua na ci lo ding in ah, tua Iran te i uranium bawlnate maw, ahih kei leh amau i namgimtui bawlna munte khawng va kap zel uh hi leh pen man hong khang kei ding ve. Ahih hanga ni nga sung kapna kikhawl ding hi a cih cianga a man hong kiam leuleu. Hin hih i namgimtui tawh kisai pen leitung in kibuaipih den pen, hih gal hanga a kibuai pen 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 a sum tampi beinate hi masa kei lo in ah, bangci dia mi tampi sihnate khawng pen kibuaipih masa lo in, ahih hanga hih namgimtui i zatzat, i datsite, i dieselte, tuate pen kibuaipih hamtang. Bang hang hiam cih leh hih i namgimtui, i diesel i cihte pen om kei leh na kisem thei lo ding dinmun hong suak ci uh. Hanga a lamdang mahmah khat pen tun i thu a pai nuam kai ve maw, in ah Iran gam pana leitung bupin a ngahkhiat hih oil, namgimtui pen za ah 20 khawng bek hi in, ahih hanga leitung adinga tampi tak khoih kha zo maw kai ve. Bek tham lo a Kawlgam khawng zong khoih kha ci ni. Kawlgam le Iran in ah kizopna pen a sim tham a nei uh. Nidang a Kawlgam, Kawl kumpite i vanleng i zat ding namgimtui pen Iran in ah thumvei sinsen bang tembaw pi tawh a puak uh ci ni. Tua lo zong a kithei kha lo khawng puapua ding uh ci ni. Bang hang hiam cih leh hih tembaw pen amah Iran i cih pen US te khawng le Europe te khawng in ah i economic lamah a khak theih tan huan a khak uh ei cia, amau a kilangtanga na sem thei lo ci ni. A septe uh pen a sim sep hi den. Tua ei cia Kawlgam khawngah a puakte khawng zong a sim puak man ahi, ahih hanga a ki-track cia maw, a kizuih cianga a kitel taka thumvei sinsen bel puak cih kitel siset, tua pen a kiciana nin mapule, YouTube ah Kawlte maw, Tadin Thauh a hoih mahmah khat om ei, tua Murad YouTube channel a ci pen nel leu cin tua kitel peuh mai. Tua hi in ah Kawlgam pen koi dan ang effect hiam? Tun Kawlgam ah zong pen ei a khuapa buai ve maw, gentehna i Kawlgam mun dang, Kawlpi khawng, Mandalay ci khawng, Yangon ci khawng a bel datsi thawl khat bangzah man ding thei khang hi. A diaka ei Zogam ah bang hi leh datsi thawl khat i cih cianga, baya, tua bia bungte maw, thawl khat ai ve. Tua zong pen dim mai thei, dim lo mai thei, cio tua thu khat a thawl khat i sim pongpongna hi in ah. Tuate khat pen 4000 hi in, cikha khawng ahi leh bel 3500 ci in, za ing, mun dang a bangzah man ding thei lo, ko kiangah 4000 cio. Tua hi in ah tun Kawl kumpi in bang ci hiam cih leh vanleng khempeuh zong nisima leng lo ding, a leng hun om ding, bek tham lo a, ni thum ni hiam aw, ni nih ni pen tawlnga ding, kuama zum pai lo ding ci. Bang hang hiam cih leh hih namgimtui tawh kisai ah patauhna om cihna hi pai ve. Tua hanga pen namgimtui hong man khang ding. Tun a zenzen ah Iran lamte bangin ah, sipuai lam khakna khawng hong neih behbeh ahih leh, ahih kei leh America in ah do behbehna khawng hi dingin, Iran lamte lam pana khak theih banga na khakkhak le uh namgimtui pen man ng kahkah ding. Tua pen Kawl kumpi lam pana zong a metdok mai thei ci ni. A taktaka hi leh pen, hiah ka gen nop ah, Kawl kumpi in Iran ah pen zaza namgimtui a kinga hi lo. Ahih hang ama kingakna tak pen hi leh Russia hi in ah, Russia pen deih zaza a la thei ahi ve. Tua ciangah hih Russia deih zaza a la thei napi in ah bang cia hih banga namgimtui khangsak hiam cih pen metdokna khat zong hi mai thei. Bek tham lo a, Russia deih zaza la ci hanga pen amah Russia lam pana bangzah pia cih ngom leuleu maw? En deih zaza bel la thei ding, bang hang hiam cih leh Russia zong pen namgimtui pianna pi khat hi napi in, ahih hang amau lam pana bangzah ang pia nuam cih pen om leuleu. Bang hang hiam cih leh hih namgimtui cih zong pen amah tun pai in, la in ci a pih cih dan kingah lo. Namgim, tua a oil pan a suahkhiatna lakhia uh in ah, tua pan a siangsak, siangsak, siangsak cih bang a mun tampi om. Tua khit ciang a gentehna namgimtui i cih pen i theih dia vanleng i zat ding om, tembaw zat ding om, cycle zat ding om. Tua ciang hih namgimtui pen a neu penpen mah cih leh hih i buang naite khawng leh lampi a kibawlkatte a i cihte na ngen a hih oil pen a kizang ahi ve. Namgimtui ka cih ciang a ei pau a a lawnopna cih bek hi in ah, a tua datsi cycle sung a i thunte hi ziau cih bang i ngaihsut loh ding, tua deih ngei maw. Tua ciang hih oil i cih pen nam tampi tak a kizang hi in ah, Kawl kumpi in ah Russia kiang pan tampi tak la thei, ahi hang a Iran kiang ah zong la veve. Ahi hang hih Iran leh Israel khawng, US khawng buai ciang a leitung a ding a zong effect na tampi om, leitung a ding a zong supna tampi om veve. Tua ciang tun hih tegel bang a zenzen in ni nga khit ciang kiho thei kei hen la, hih Strait of Hormuz tembawte paina munpi pen hong kihong thei kei zenzen a hi leh pen namgimtui pen a man hong kahkah ding suak ci ni. Ko khiang hawm a hi leh 4000 ahi leh 4500 maw, 5000 hong kahkah ding. Ahi hang a i Iran in kem vet maw, ahih kei leh America in kem vet maw, ahi leh bel hong kiam zaw ding. Tua ciang a hih a thukhupna dan in gen ni cih lehang hih leitung vai tawh kisai a bel ei lam pan zong thungetna tawh i pan theih bek hi phot a, hi teh maw. Thungetna pang ni, tua ahih kei leh ei a pen a thuak bek hi in ah, a tam mat leh i sum tam bek hi. A tawm mat leh hampha lel. Cia cia amau i hang a ei pen a buai den hi kei mai. I theih loh kal a ei pen naingan i sung a lutlut kha, cinopna i theih loh kal nang in ah ei pen amau tawh kisai kha den, a kizom kha den, amau i nasepten ei pen hong su kha den, metna hong pia zel, supna hong pia zel. Tua ciang i sep theihna mun pen ahi news khawng kan leh tua ciang thungetna mahmah phawng ni ci a gen nuam hi ve. Hi in tu teng pen video hong bawl zawh loh man un hong maisak in la, mailam hun a quality nei video bawl nuam, tua pen kal khat khatvei ta khawng zong hi mai thei, kal nih khatvei ta khawng zong hi mai thei in ah, a bangbang hi leh thang pia suak lai un ci in ah Zomi teng cial nuam ing ei maw, lungdam ei.